پنجگور ءِ تحصیل گوارگو ءِ دمگ فتح علی ءِ دمگ ءَ لاشے دزگپتگ۔ بنشون ءِ ردا لاش ءِ پجار ناصر علی ءِ نام ءَ چہ بیتگ، آئی ءِ سیادی چہ مستونگ ءَ گوشگ بوگ ءَ اِنت۔ پنجگور ءِ تحصیل گوارگو ءِ دمگ فتح علی ءِ دمگ ءَ لاشے دزگپتگ۔ بنشون ءِ ردا لاش ءِ پجار ناصر علی ءِ نام ءَ چہ بیتگ، آئی ءِ سیادی چہ مستونگ ءَ گوشگ بوگ ءَ اِنت۔ جی عمر ماجد، پنجگور ءَ چہ چو ہستے یک مردمے ءِ لاش دست کپتگ، اے حوالے ءَ چہ مزید چی تفصیلات آں؟ جی بانک، مرچی استیں سہب ءِ سرا پنجگور ءِ دمگ تحصیل گوارگو ءِ یک علاقہ استے فتح علی، ہما کور ءِ تہا یک مردمے ءِ لاش دست کپتگ کہ آرا تیر جنگ ءُ کشگ بوتگ۔ لاش ءَ را پولیس ءَ ٹیچنگ اسپتال پنجگور آرتگ، گڑا چہ ادا آئی ءِ شناخت، پجار ناصر ولد عبدالستار کہ آ مستونگ ءِ نندوکیں مردمے، ہمائی نام ءَ بوتگ۔ ءُ پولیس ءِ گوشگ ہمیش اِنت کہ تنی وہدی زانگ نہ بیت ایشی ءِ ہما کوش ءِ سبب چی اِنت، ما دیمترا پٹ ءُ پول کنگ ءَ آں کہ ایشی ءِ ہما کوش کہ جوڑ بوت، ایشی ءِ سبب چی اِنت۔ ماجد، عمر ماجد، ما اکثر جو استے حالاں اشکنیں کہ اودا جو استے مدام، مدامیگی جو استے لاش کایاں دست کپاں، ایشی وجوہات چی ہاں؟ سبب چی ہاں؟ بچار بانک، ما بچاراں ملک ءِ، تیوگیں ملک ءِ حالت ہم خراب، ہم مرچی باندات کر بلوچستان ءَ۔ پدا پنجگور ہم یک حساسیں علاقہ ءِ کہ ادا ہم وقت وقت ءِ سرا لاش دست کپاں کہ مردم جنگ ءُ کشگ بیت۔ نوں ایشی ءِ وجہ تنی وہدی زانگ بوگ ءَ نہ اِنت، ظاہر اِنت بدامنی ملک ءِ تہا پھیلتگ، ادا بازیں ہستیں مسلحیں گروہ ہست اَنت۔ سرکار گوشیت پلان گروہ آں، آ دگہ گروہ گوشنت کہ پلان گروہ آں۔ تنیگہ زانگ نہ بیت کجام مردم آں، بلے ظاہر اِنت سلاہ بندیں گروہ علاقہ ءِ تہا باز کہ بیت تو ضرور اے وڑیں چیز بنت۔ تو ایشی ءِ وجہ ہمیش اِنت کہ جو تیوگیں بلوچستان ءَ جو ہما بدامنی ءِ کہ لہرے ہست اِنت، ایشی ہم سبب بوت کنت۔ گڑا ہما مردم ءِ جو لاش دست کپتگ، آئی ءِ کہول ءِ مردمانی چی گوشگ اے حوالے ءَ چہ؟ بزاں بانک، من چو گوشت کہ اے مردم ءِ تعلق ضلع مستونگ ءَ چہ، پنجگور ءِ مردمے نہ، اے ضلع مستونگ پنجگور ءَ چہ کم از کم 400، 450 کلومیٹر ءَ چہ دور کوئٹہ ءِ نزدیک ءَ اِنت۔ اے پولیس ءِ گوشگ ہمیش اِنت کہ اے مردم ادا ہستا، ادا زمین ٹیکہ زرتا ءُ کشت ءُ کشار کنگ ءَ بوتا۔ نوں تنی وہدی زانگ بوگ ءَ نہ اِنت کہ ایشرا است چونیں مردماں جتا ءُ کشتا، ایشی ہم کوش ءِ سبب چے بوت کنت۔ جی، باز باز منتوار عمر ماجد۔